Thiahra KTP na. Zawpi kha me ti ni la ta he ferry chavah liana heta blanket pasu awpa ta JCB ta charge dei kaw la, kei ei vaw vlog pathao na he. Vaw za la bâ, ka che heta. He lâ cha he, Thiahra KTP na kha blanket ama pasu hai hapa ta, kha ta kei he a free ki che ta video ei vaw cover le ma. Hei, Chanu. Hei, hei, tup so. Hei. Khawiah school i pass in ring em? In ring em aw? Fanpui khak ve. Lo pass ta la a ni leh tiraw. Khawi school nge i kal ang? Khai, khai, khai. Ani chuan helai lamah ka va kal. Leh ang a. Mi lo an ko pawh an tam lutuk a. Chenpa, a vo te ni leh an lawm ti tia. A van lawmawm ve. Chutih pawn ai lan ka ni ta kal se la, ka ti ba. A chang chuan mi fel ho ta hi an awm ve bawk si a. Keimahni thil tisual sak hi a, keimah thil tisual. Kua chu ke an nam tu ya. I chhuk leh lai a ni hi, a van tha ve a. A hma lam khi a ni khi. Bye bye, Pu Peter. Chenpa, nangmahni lang kan, hei zawng tam i. In han tel dan cho vak cha ve, a tha khawp mai. Vlog pa bi. Ka vlog pa lo. YouTube-ah lan in duh ve. Lang e. An van lo tha ve. Sawh pa saw a van ti lo. Van lawmawm thei ve. Ka pa nga. Lang rei lo ang a. Ka hi thang kan ka speed boat ko. Helai tui fawn hi a chak em em a. Tuipui lai fawn ni se a. A force na ve hi hrim hrim. Babu. Cha sala, chavah ko zy cha nai ta, alô zy he lu ki cha ta. A si chu rairu vei. Phei rua pa nata cha. Sie ru kaw. Cha phei zy alô pazao viapa zy, alô a kha ga le ta, lai taw ta, taw chaipa taihta. Nut bolt he ei za vaw thei khai baw, ei chi kaw le. He, ei chi kai chi lo sa. Na ro da ki nata ka ta ye ma. To chi pi le zu ta ye chu pa ha aw na. Chi kaw ta. Hu liata hu no. Chu si ba pa pali ti a zo ta. A ngai si ba zo ta. Ama chu liata ma palu ta. Ta. Pla pri li boys la. Nâmo kaw, kapan mo ta? Ma, cha nâma saw chu cha, vaw lai bâ da cha. Ko kizi pa ho. Tha, tha ho a. Cha lai kaw di maw. A ni do ve. Siu ta Christina, ye pa na bo ni ta ta. Ku jima, chi kaw. Fo ni ma jima. Ram ha, o cha isa. Nâ kha dei ma. A thu aw sa. Video work sa. Cha pakha ta la khao li pan ta, sâkha ta la tai vaw la chi khri mi bo, kei a vaw chi ta. Razi na phasai ki che bo, di cho ta bo sa. Keimo eima pahâna su kaw, e to cha cha. Kem, sâkha pâk pâk ta va sa ta, sâkha ta ta hluh via mei thei aw. Ta ho, ta châ ta. Ke na ba ke, ke râ châh le ke, keimo eima pasuna su zaw râ châh a châ ta. Kha tlâ, sila. Kaya. Riu kan. Cha, naute, i khalh thiam em, mar boat hi? Tunge driver kha? Kan va kal ang a, a za ka in u chin din ma ka na.